Hello, hello, guys. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming. You know, in this life, kokon ji dweri, we make mistake. We talk mistake. Fi aya anona gaidin fi ude, anona bene galat, bene gul ajat batal, bene noktul nas. That's why the Bible said nobody is perfect. Ma fi zol kwes fi dunia ini. Why? Lana we all make mistake. But after making mistake, indena kilma basit bas, raj matot bas, sha raj madid. Riat matot. Lak, sorry. Kilma sorry, malesh. That's what unite the world. De yo kilma al gaid ilim nas, kilma malesh. Ana kan ma gasid kalam de. Malesh. Kalam de ja be tariga batal. Malesh. Kilma sagar. Riat matot. But bume. Ana I'm here ashan nagul le General Olany, shukran. Thank you. Any good leader, any good leader must have to apologize, must have to correct what he said. When Olany came outside, u gal utum mashin, u ma tesib aya haja. Chwara duor pal, naga ke man man. I was the one who came outside to condemn Olany. I was the one who came outside to condemn Olany. Why? Because nobody, nobody can say something like that. Cha Nuer manag, Olany, kam Olany ke Nuer sila Riak chala kam. And I said, if anyone want to kill Nuer, have to be Salva Kiir. Have to be Salva Kiir. Ram manag Nuer since 2013. Ram manag Nuer since 2013. If anyone have to kill Nuer, lo fi zol boktul Nuer, lazim zol ikun Salva Kiir. Salva Kiir al boktul fi Nuer min 2013. Al boktul fi yal ta Nuer, boktul fi ajazin ta Nuer, barik buyut ta Nuer. Salva Kiir ma amal ay haja kwes fi Junub Sudan since he was brought to that chair in 2010. Gair boktul fi Nuer bas. Salva Kiir ma barif shakal ta dola tani. Salva Kiir doesn't know the war between South Sudan and another country. Fi jesh bita Salva Kiir boktulu fi hudud ta Uganda, ina jesh bita Uganda encroaching to South Sudan. Uman gaid bamsik asakar bita Junub bishilu fi Uganda, bidugu al boktulu, u Salva Kiir biskut. Lanu ma bagdar ishakal ma Uganda, u ma rajil. Salva Kiir rajil fi nus yal sukarin. Gaid ishakal ma yal ta Nuer. Gaid ishakal ma nuswan ta Nuer. De yo shakal Salva Kiir barifu. Fi Kenya ini, lo ita mishi mal banadu Kibish, hudud bitana, what supposed to be our border ma Kenya. Al GPS bigul lek ita gaid fi Junub Sudan. GPS bigul lek ita gaid fi Junub Sudan. But police al gaid inak wala alama wagif inak da alama ta Kenya. Then the question it is, de munu, de munu kaltan? De munu kaltan? Al de GPS al bigul aradi da aradi ta Junub Sudan, or de Kenya al indu alam bitau? U Salva Kiir ma gaid ishakal inak. Turkana, Turkana fi Kenya ma Toposa, uman gaid ishakal fi hudud. Turkana mashi ma jesh bita Kenya. Turkana mashi ma jesh bita police bita Kenya. U Salva Kiir ma basaad Toposa, community bitau. Fi Sudan ini ma indena hudud ma Sudanese. Abyei, they don't even know, lo uman Junubin, lo uman Sudanese, Abyei ma indu identity. Why? Le Salva Kiir ma bikalam kalam Abyei? Le Salva Kiir busy bas bikalam ta Nuer? Nuer amal shunu fi Junub Sudan? Salva Kiir gawi alela ashan Nuer. Olany gawi alela ashan Nuer. Nas kulu gawin alela de ashan Nuer. Bidun Nuer zol ma bikun gawi. Bidun Nuer zol ma bikun gawi. In whatever you do, fi leadership fi Junub Sudan, you need Nuer. Nuer alela de, Nuer yo wagif mia mia than Denka. Denka ma wagif ma Salva Kiir. Denka bas gaid ishil gurush bita Junub Sudan. De ya uman, aja uman derin ma Salva Kiir bas. Nas al derin, nas al derin daba Salva Kiir de Denka. Those who try to rebel against Salva Kiir, really coup, de Denka. Nas al gaid ishitim Salva Kiir de Denka. Those who are trashing Salva Kiir de Denka. Denka gaid ishil gurush bas min Salva Kiir. Uman beyib Salva Kiir, ashan uman isirek dola. Lanu fi wikit ta Salva Kiir, Denka bisirik gurush, u ma fi zol, nobody will hold them accountable. Uman bisirik gurush, uman biduk zol, uman bishil zol fi sijin, u ma fi zol bisalu uman. Yau yal ta Denka malian fi Kenya, madaris be gurush bita sirika. Yau yal ta Denka malian, malian fi Rwanda. Was stolen money. Yau yal ta Denka malian fi America, scholars. Ja fi America be gurush bita dola. So Denka beyib Salva Kiir be kalam ze de. Lakin Denka personally uman ma beyib Salva Kiir. De munu al wagif ma Salva Kiir personally? De Nuer. De Nuer yo be kili Salva Kiir inum kwes fi Juba. That's why ita bishuf fi Ala Nil, talata wali kulu. Talata wali kulu fi Ala Nil al fiu mushakil, zai ma Olany galu, de Nuer kulu. Le? To protect Salva Kiir leadership. To protect Salva Kiir leadership. De Nuer yo wagif be gilib wahid. Lanu Nuer, when Nuer support you, Nuer will support you with one heart. Nuer ma baksum gilib bitau. But at the same time, be shukul al kwes bita Nuer to protect leadership bita Salva Kiir, Salva Kiir been doing nothing but killing Nuer fi Junub Sudan. Ma bagder ishakal ma dola tani. Dola bitau ma indu mustashfa kwes. Dola bitau ma indu akil. Dola bitau ma indu moya. Nas fi refugees camp, UN everywhere. Te kush fi matar ta Juba, tayarat al gaid fi Juba de kulu bita UN. Ata nas al zai wali bita walaya. For example, wali bita walaya kebir. Walaya indu nas kutar. Diverse. Walaya, be walaya ta Ala Nil indu kamsa gabel: Maban, Komo, Nuer, Shuluk, Denka. Wali bitau ashan yamshi Renk, Renk sakit garib de, ila ishil muwasalat ta UN. Ila ishil muwasalat ta UN. Le? Lanu Salva Kiir ma shagal ay haja ma Denka bitau de fi hukum. Uman shagal drama bas, drama bas. De Nuer bas, they keeping their eye on Nuer. Uman gaid kof min Nuer, ashan uman gaid kof min Nuer, dola waga fi bar. Uman gaid kof sakit, Nuer ma adu bitau. Nuer bigul bas haja de yitalau, haja de ma kwes. That's what Nuer is doing. Nuer is just pointing out, de batal, de batal, de batal. Lo amalu kede bikun kwes. That's what Nuer is doing, correcting people that this is bad, this is bad. But Denka, uman katir radu fi Nuer. Yau ita bishuf jesh malian fi jua Lau da de. Ita, yani, you will think that jesh de lo gaid kalam fi hudud ta Uganda. Lo jesh de gaid kalam kalam Abyei, nas bikun mabsutin. Lakin uman murtahin bas fi jua Lau ina, gal uman gaid shakal ma Nuer. Nuer amal shunu? Bas, fadaj mushakil bas. So lo fi zol al biktul fi Nuer, de Denka ma Salva Kiir. Kalam ze de, a garbage word like that could have come outside from Denka mouth. Ashan yishufu Denka indu mushkila ma Nuer. Lakin ashan yiji bi kushum dabit wahid bas, Olany yo dabit wahid bas fi jesh bita Salva Kiir. Olany yo dabit wahid bas. Shuluk al katir, kul ma yom gaid amalu decree, Salva Kiir ma bidi kana le Shuluk kulu kulu. Lanu indu mushkila kebir ma Shuluk. Salva Kiir ma bijib Shulkau kede be decree. Olany gaid fi kana da bas ashan yishakal. Kana de salamu lo Olany bas ashan Olany yishilu fi nar. Olany yishakal bas, that's what they want, that's using Olany. So kilma da de Denka yo kan bigulu, lanu rais de Denka, wazir difa de Denka, I have to say it again and again. Lanu hagiga, it worth saying. Rais de Denka, wazir difa de Denka, gaid jesh de Denka, gaid sharamit de Denka, gaid marisa de Denka, hajat kulu yin nga, yin banau, men nga, de hajat de kulu. So lo fi zol bi shakal ma Nuer, al biktul Nuer, de ma Shuluk. Lanu kam ter ke Nuer sila duwar shala kel. Kam Chol ge Nuer bung ge piny minut kalis. Bung wer minut. Why I came outside and I made it clear that I'm not here to apologize on behalf of Olany. I was apologizing on behalf of my community, Chollo community. Lan haja de kan bukun shakal ta Shuluk u Nuer. And on my own behalf. And I said, Olany barau bas yo will apologize. Olany barau beji bara, u bagul das, I'm sorry, la haja ana guta dau de. Olany ja bara umbari. Olany ja bara umbari, and Olany have apologized to Nuer community, which is good. So, General Olany, thank you. But ana ma begif fi mahalak. Ateny Wek, representing the entire country of South Sudan as a minister of information. He came outside and he insulted Olany. That Olany was not representing South Sudan government. That Olany was not representing Salva Kiir Mayardit. That Olany was not representing anything close to South Sudan People Defense Force. That Olany zol ma mutaalim. Olany zol ma mutaalim, ya u gaid kalam zede. So now, Olany ja bara hukuma, Olany lisa mashi ma hukuma. Lana kalam zede, de kalam lo ana kan Olany. Gilib ana ma, gilib el mashi bede. Gilib ana mashi mau de. Gilib bita Gatdet shi ma nyal fi Nasir. Lo de ana Olany, yom da de, ana kan bagul le Salva Kiir bye bye. U lo kan Denga dera amal gilada binak, ana bishakal ma Denga. Wa ana bidi talimat la agwalek fi ay mal, fi Malakal, fi ay mal shakal ma hukuma ta Denga de. Amal tahrir, amal ay haja, shil Salva Kiir de bara. Lanu itum ma bi shitim, ita, Olany ma gaid kalam kalam keng bita Shuluk. Olany was not representing Chollo. Olany was representing Denga government. U Denga government iji shitim Olany. That's kalam de ma kalam batana. Kalam de kalam ta zol ma mutaalim. No, that's Olany lisa mashi makum. Olany apologize to Nuer community. Anina derin ze anina Shuluk, anina Chollo community. Anina derin Ateny Wek to apologize to Chollo community. Yes, anina derin Ateny Wek to come outside publicly to apologize. Otherwise, this will never settle well with us. Lanu itum ma bi shitim zol batana. Itum ma bi shitim zol batana be kalam taalim, when we know Salva Kiir gaid fi Juba hina, bidun birthday certificate. Bidun birthday certificate. Bidun birth certificate. Birth certificate. Salva Kiir ma indu birth certificate. Salva Kiir ma baruf waladu yom kam, shar kam, sana kam. Lo fi haja katabu fi warga ta Salva Kiir, if anything is written in document ta Salva Kiir, haja de kulu fake. Haja de ma fi hagiga fogo. Haja de kulu zuru bas, de ma fi hagiga fogo. Salva Kiir mashi be age ma age bitau. Lanu ma baruf waladu yom kam, shar kam, sana kam. U de rais bita Denga. U Denga ma gaid shitimu. Salva Kiir ma indu primary one certificate bita education. Salva Kiir ma indu primary one certificate bita education. Whether in Arabic or in English or in Swahili or in Amharic, none. U Denga mashi warau, Bany Kiir, Bany Kiir, ma shitimu yom wahid. Illa Denga iji shitimu Olany. Denga iji shitimu Olany bi shogol gilada fi Junub Sudan. Salva Kiir ma indu level of high school diploma. Salva Kiir, amshi fetish mudaris ta alam kulu. Mudaris ta Sudan, where did he graduate? With diploma, high school diploma. Never. U ya de lisa gaid fi gidam bita Denga, they clapping for him. Bany Kiir, Bany Kiir. Salva Kiir ma indu any form of higher education, whether bachelor degree, master degree, PhD, PhD, ma fi. U Salva Kiir ya gaid fi gidam Denga kulu, 4 million Denga, and they clapping for him. Uman ma shitimu yom wahid. Illa Denga iji shitim Shulkawi be kalam taalim. Be kalam zede. Ateny Wek have to come outside to issue apology. Ateny Wek have to apologize to Shuluk community. Otherwise, it shall never be well between Shuluk ma Denga. Lanu itum ma bukun gilada bi, itum gaid shitim musulin ta nas tanin. Lakin lo baju musul bitakum de, Salva Kiir de sagran fi Juba kulu ma yom. Sagran. Merisa. Gaid yisharab merisa ladi dinu tala, rais bita dola bita Denga. U Denga ma shitimu yom wahid. Illa Denga iji shitim nas fi community tani bi kalam taalim. Alela de, yom da u kidu Olany ma fi. Jesh de jere kulu, dago kulu. Asa Olany jabu. Lana Denga ma bagder shakala ta Nuer. Olany jabu. U kidu Olany ja umbari jesh ja kulu. Moral fok le jesh de kulum. Be kalam Olany, lanu uman baarifin de rajil brau bas. Denga ma bigder ishakal. Denga ma tokchom fi Juba, uman gaid ishakal be kalam ta sharamit fi J1. Ila uman ishitim nas. Gabila al gaid amul fadiya le Junub Sudan de Denga, mafi. Kul ma yom bas Achol amal kede fi J1. Achol yom mara ta Salva Kiir. Achai Wiir mashi mal ta kunjur. De kulu kalam bet Salva Kiir. Akwany Wol dorobu be silah, kalam bet ta Salva Kiir. De yom bas ajar al mashi fi Juba. Fi bet Salva Kiir, bet ma fiu salam. Bet ma fiu salam, bet nas sakranin kul ma yom. Uman ma baarifin dola de mashi wen. That's why the day before Salva Kiir has issued a decree appointing someone, zol al mat, mat min 2021. Zol al mat min 2021. Someone who been dead for the last 5 years. Amalu appointed. Salva Kiir amal appointed. Gal imshi kalam kalam ta salam. Just imagine, oh, imagine, oh. Zol mat. Min 2021. 5 sana, zol gaid fi magabir. Wa iji azalu awal umbari fi shugul de. Da mashi mal ta dialogue fi Nairobi, mal ta salam. Yala Junubin gal zol al mat bamshi mal ta dialogue kef? Hold on a minute. Salva Kiir ma mat u mashi mal ta dialogue kul ma yom? Salva Kiir zat ma mat? Salva Kiir is a dead man. Look at him. Zol le hai? Zol le gaid fi gidam bitana min aro Salva Kiir zol le hai? Zol le is a dead man. So what is the difference between zol le gaid fi magabir ma Salva Kiir? Haja ma fi shugul. Junubin bagul, le Salva Kiir jab zol? Denga le uman bejib zol al mat min zaman? Salva Kiir zatu mat min zaman. U lisa gaid fi gidam ta nas. U Denga ma sugu fi gidam nas bas be guwa. Denga ma sugu fi gidam nas bas be guwa. Denga ma sugu zol le fi gidam nas bas be guwa. Salva Kiir ma bagder ikalam. He cannot talk on his own. Salva Kiir ma bagder ishil malaga ikutu fi kushum bitau. Salva Kiir ma bagder hamam nafsu. Salva Kiir ma bagder imshi bakana inadif nafsu. Salva Kiir ma bagder dor, dor sakit. Ma fi. While nas Museveni, Rais Museveni, General Museveni, lisa gaid ijiri be jumbas. Lisa gaid ijiri be jumbas. Gaid amal push up ma jesh bitau. Rais Museveni gawi. Umur ba kam? Tamaninat, mashi le 90. Salva Kiir 70 bas, jana sagar. De shunu? Marisa bas. Marisa. Marisa al katir. Marisa min Itangwan. Marisa min Addis Ababa. Marisa min Nairobi. Marisa ko alam de kula yauman ma, ai mal nas Salva Kiir masha fiu fogo ta fiu gazaz bita whisky. Gazaz bita whisky, whisky de intaha minu. U Denga lisa clapping for him. Bany Salva Kiir, bany Salva Kiir. Lakin Olony zol al gawi de iji shitamu. Denga iji shitamu Olony fi community ta Shuluk. Yom da de kan jabu haja fi Juba de, Salva Kiir bul fi jisim bitau. Salva Kiir bul fi jisim bitau. Tum de kalam shunu yani? What do you wanna say? What do you wanna say? Tum Denga de indakum fadiya. Do you have mouth to talk ashan tishitim community tani? Jabu kede fi gidam alam kulu de, Salva Kiir bul fi jisim bitau. Anina Shuluk ma gulna haja. Ai di toru kuin de ana shakal de ma nas kutar be kalam de. Ana gul de kalam de, ha de computer sakit. De ma hagiga. Lakin alam kulu gal de hagiga. Zol gaid bul fi jisim bitau fi gidam nas zede. Gidam nas alam kulu. Gal de rais. U kede ana biga kalas, ana biga fadiya gabad ana. La ana, I'm trying to defend him. Da zol de computer bas amalu. U kede lo da hagiga, ana gul de medical condition. Nas ma itak zol, nas don't make fun of him. Don't laugh at him. Don't bully him. De medical condition. Mashkila de munu? Mashkila de Denga al mashi mau de. Lo zol indu condition de, ilibisu le pampers. De ma jarima. Ilibisu le pampers. De ma jarima. De medical term. Fi age kede ita wasal fiu, you cannot do anything. Bilibisu lek pampers. I defended this dude. Rais bitakum de. Ila teji fi community bitana tishitim zol, zol gawi, zol zede, zol kili Shuluk ikun gawi zede, u kan Denga ja kede fi aradi ta Shuluk de intaha min Shuluk kulu, Olony de barau yau wagif fi aradi ta Shuluk, u jab silah min ai mal, u kutu fi yad ta Shuluk, u gal le Denga kusum kum, anina bi shakal. Anina bi shakal. Utum gabila kabir, gabila sagir, fuck all of you. U shakalna, wa lela amalna salam shan anina rujal. Denga katal anina, wa anina katal Denga. Denga mashi ma Junub kulu, anina mashi barana. Denga mashi ma Junub kulu, anina mashi barana. Shakalna hukuma ta Denga de, wa amalna salam ma hukuma da, lanu anina rujal. Wa anina mumkin nishakal ay yom. Ay yom anina mumkin nishakal tani. Tiji taamal lana sharmata, tagul lana, Olony amal kede, Olony zol ma indu taalim, yau gaid kalam zede. Wa anina baarif Salva Kiir gaid bul bi jisim bitau, Salva Kiir ma indu taalim, Salva Kiir ma baarif bi kalam, Salva Kiir amal fadiya alam kulu, wa ma fi zol gaid kalam. What the fuck wrong with you? So anina deru apology. Apology must be given to Shilluk community. That now Olony lisa mashi maakum. Olony biga zol kwes, mete intum gaid shitimu umbari. So you clapping for him. Ashan hu mashi shakal ma Nuer, adu bita Denga, tawali you clapping for him. Lakin lo Olony gal haja, tawali Olony ma zol bitana now. Akai lora bang, de kede sakit. So, derin Ateny Wek to issue apology. Otherwise, it shall never be well with us.